Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин «Йилһән сән эд-тавр» марһана лауреатнрт байрин кемд ачлврмуд бәрүлҗ өггдв. Таңһчин Толһач Бату Хасиков Гилян Шургучиева болн Делгир Сарангова арһлачнриг йөрәҗ, федеральн девсңгин марһанд диилвр дурдв. Хойр җилин эргцд хальмг эдл-уш Әрәсән 100 йилһән сән эдл-ушин тоод орҗ йовна. Мана орн-нутгин арһлачнрин эд-тавр әмтиг соньмсулҗахиг темдглҗ, эврә эд-таврин болн талдан сән чинриг федеральн девсңгд үзүлх арһ эн марһан өгчәнә гиҗ Хасиков темдглв. Ода орн-нутгиг мана арһлачнрла болн хальмг эдл-ушин өөдән чинрлә таньлдулх цаг ирв. Мана орлцҗах марһан болһн Хальмг Таңһчла әмтиг таньлдулһна гисн тоолврарн арһлач Делгир Сарангова хувалцв. «Махта» консервмудар болн киитрүлсн «Белн» хот-хоолар компань олн улсиг 2019-гч җил эклҗ таньлдулсмн. Цуг эдн зуг Хальмгт өсксн малын махар кегднә. Талдан регионмудын әмтнд мана эдл-ушин онц амт медүлхәр бәәнәвидн гиҗ арһлач келв. Хальмг Таңһчин «Йилһән сән гисн эд-тавр» марһаг таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерств 2020-гч җил сергәсмн. Эн цагас авн эн эврә бизнесән олнла таньлдулх региона площадкд хүврв. Москва балһснд така сарин 19-әс авн 20 күртл «Эн цагин чинртә седвәрмүд» форумин очн әңг давхмн гиҗ форумин барин церглт зарлҗана. Энүнә бүрдәһәчнр стратегин седвәрин агентств болн Росконгрессин көрң болҗана. Түрүн өдр командн көдлмшт нерәдгдҗ, форумин долан янзар: кадр, технолог, социальн әңг, йиртмҗ харлһн, регионмудын делгрлт болн нань чигн төрәр болхмн. Дәкәд болхла урдкчнрин седвәрмүдин секәтә питчинг давхмн. Форумин хойрдгч өдр орн-нутгин делгрлтд туслх төсвслә таньлдулх көдлмш давулгдхмн. Цуг Әрәсән регионмудас ирх арһлачнрин то 311 миңһнәс давҗана. Форумд 19,5 миңһн седвәрмүд орулгдв. Өдгә цагт АСП-н экспертнрин бюро 100 сән гисн седвәрмүд йилһҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин өрк-бүл Сталинградын бәрлдән төгсәд 80 җил давсн хөөн эврә элнцг ааван олҗ авв. Така сарин 17-ла Алдр Төрскән харсгч дәәнд диилвр өөдлсн ик бәрлдән болсмн. Хальмгин делегац эн өдрмүдт Волгоградск областин Клецк района Распопинск станцд бәәх 4000 үлү әмтн оршагдсн салдсин үкәрт одв. 80 җил давад Лаганя района Лиджиевхнә өрк-бүл эврә элнцг аавин Лиджи Зунгруевич Болдыревин үкәрт одв. Җич күүкн Анна Байрта Лиджиеван келсәр, олн җилдән Сталинградын бәрлдәнд әмнәсн хаһцсн эврә элгн-садан, элнцг ааван болн энүнә хойр ахиг хәәҗ йовна. Эн җил Диилврин өдрин өмн күүкн оршасн орм олҗ авв. Тер кемәс авн бидн йовх белдвр эклүвидн. Урҗ өдр салдсмудын үкәрт одувидн. Эн станицд 600-700 күн оршагдсн зурһан үкәрмүд бәәнә. Энд кесг Хальмгас цергт мордсн улс кевтнә. Бидн Октябрьск районас дәәнд мордсн Илдк Дорджи-Гурович Муевин болн Хар һазрас дәәнд одсн Күлмн Лиджиевич Лиджиевин элгн-саднд зәңглүвидн гиҗ күүкд күн келв. Муевхн эврә элгн-садан 30 җил хооран Алдр Диилврин 50 җил темдглҗәх цагла олҗ авад, җил болһн Распопинская станцд оддг болҗ һарв. Хальмг делегацин толһач, таңһчин хәәврин отрядмудын ассоциацин һардач Дмитрий Халхинов сар болһн гишң Хальмгин һазрт әмнәсн хаһцсн салдсмудын цогц олҗ авна. Эднә элгн-садн олн зүсн регионмудас ирҗ өвкнрин санл тевчнә. Зәрм цогцинь эврә һазрур авч йовна. Дән чиләд 80 җил давв чигн, кесг улс эндр өдр күртл эврә өөрхн улсин туск зәңг авад уга. Марһана нүүрт йовх команд тавн диилвр бәрсн хөөн эврә һазртан диилгдв. Элстд Әрәсән футболын 10-гч девсңгин марһана ЮФО-н СКФО-н һурвдгч дивизиона матч давв. «Уралан» Дагестана «Дербент» командла харһв. Матчин 8-гч минутд гиичнрин команд пенальти авв. Үүднә харсач 11 метрәс мечиг хәрү цоксн, болв гиич «Дербентин» дәврәч энүг хаврлҗ, то секҗ, хөөннь икдүлв. Энүнә хөөн Артур Бериков нег гол цокҗ орулв. Эн нааднд «Уралан» Дагестана командд 1:4 тооһар шүүгдв. Шүүгдсн болв чигн Элстин клуб чемпионатын нүүрт 3 очко үлү бәрҗ йовна. Болв өөрхн йовх Дагестана командд һурвн наадад уга матч бәәнә. 2022-гч җилин така сарин 30-ас авн ноха сарин 21 күртл регионмуд дунд үүлддг Бадм цецгин фестиваль Хальмг Таңһчиг, Волгоградск болн Әәдрхнә областьмудиг негдүлхмн гиҗ Хальмг Таңһчин туризмин агентств зарлҗана. Регион болһн бадм цецгин цецгәрлтд ке сәәхн, өвәрц, кесгтән мартгдшго керг-үүлдврмүд нерәдхмн. Мана таңһчд фестиваль така сарин 30-ас авн ноха сарин 6 күртл давхмн. Фестивалин өдр болһн өвәрц болҗ усна, һазрин, аһарин, һалын болн төмрин эзнд нерәдгдхмн. Бадм цецгин фестивалин орлцачнр тууҗла, авъясла таньлдҗ, Лагань балһснд одҗ, йиртмҗ харлһна экспедицд, нүүдлин нег өдр, мөртә зуульчллһнд орлцҗ, Лаганя заһсна шөл чанҗ, бадм цецгин уңгас кесн хот амсч, нер туурсн Лаганя ватрушки идҗ чадхмн. Гиичнриг өдр болһн шоу-байр, көгҗрлһнә шоу, аһарин моһан фестиваль, этно-рейв-шоу күләхмн. Урчин эрдмәр соньмсдг улс эврән бадм цецгин экнәс кеерүл кеҗ, хальмг би, домбр цокдг дасч чадҗана. Дәкәд болхла күн болһн шар шаҗна мөргүлд орлцҗ, бәрц бәрлһнә, кишг дурдлһна авъяс күцәҗ чадҗана. Дәкәд болхла фестивалин түрүн өдр давх һалта болн көрңгтә уста наадн болн сүл өдрин усна карнавал бас кесгтән мартгдшго байрт хүврхмн. Бадм цецгин зурала тодрхаһар болн автокемпингин зогсалын ормин тускар эврә экранд үзҗәх сайтар медҗ болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.